Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderrang madeng kupesakat kami sukuten kelluahen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami dekket tegu-tegu mo kami i bagasen Tendim si mbadia idi i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Pemaing si Oda Mende Menarihken Dirina Sambing. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Pilipi bindu 1, ayat 15 soh ayat 21. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-15-ken si mendok: Tuhu, lot ngo deba kalak i menukutken Kristus i, kumerna ncian dekket perselisihen. Tapi lot ma ngo deba menukutken i bagasen ukur mbersih. Sukuten kelluahen, imo berita tersenget pengurupi Tendi Jesus Kristus, menumpak ngo i gabe kelluahen. Kumernaken idi, memeritaken sukuten kelluahen, imo sada kesangapen bak kemuliaan. Karina kalak Kristen idilo Debata lako memeritaken sukuten kelluahen, rembang mi perkerejonna, profesi, dekket kade si mende, dina lako menarihken dengan jelma. I bas si masa bagendari, nggati ngo taidah ukum si debanna idi menjamitaken Kristus i, oda ngo mende tujunna. Ai dirina ngo isarihken. Lot ngo menulusi laba mi kepeng, asa terolih dekket kekuasaan. Ukum si bagidi memeritaken sukuten kelluahen, oda ngo gabe berita si mende, tapi berita si meroha. Kalak si menarihken dirina sambing, lot ngo i i bas merbage bidang, i bas rohani barang jae narap agama. Kenggelluhen kalak idi gabe pengambati, kumerna tujunna oda ngo lako memuliaken Kristus. Si memaing meroha, mula lot ncian dekket perselisihen i bas nggelluhna. Sukuten kelluahen, imo kata ni Debata si pelluahken sendihi narap kuasa dekket dosa. Memeritaken sukuten kelluahen, boi ngo merkuasa, mula taakapken nggelluh rembaru i bagasen Kristus. Sukuten kelluahen pesengetken kita asa gennep tek mengakapken nggelluh rembaru. Nggelluh rembaru dekket semangat dina lako memeritaken sukuten kelluahen, boi ngo gabe dalan kuasa ni Debata mendahi kita. Sukuten kelluahen si enggo taberitaken gabe sada penandaien mi dengan jelma bak pejumpa dekket Kristus, imo Raja si pelluahken kita. Kumernaken idi, mula i bagasen ncian dekket perselisihen, tapedaoh mo idi, nggelluh rembaru mo kita. Mersodip mo kita. Melias ate Tuhan, sukuten kelluahenmu pelluahken kami narap dosa. Dak jagai mo kami i bas sukuten kelluahen si mbadia idi. Pergegohi mo kami asa dak tong ukur nami memeritaken sukuten kelluahenmu idi. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.